Hay, tangasa to sakasepat a minanam to demak no kanatal hananay. Anini a kamok i, patireng ko citapangay to lekakawa no finacadan a caciyaw itini i Ciyanata hananay a kanatal. O Inawta hananay a caciyaw no finacadan nangra. Itini i Ciyanata hananay a kanatal, ira ko cecay a pala, o Nonaw hananay. Edeng ira ko 30000 a tamdaw itini. Ira ko tafesiw 84 a pasento a tamdaw o Inawta hananay a finacadan. Nika, o tilid nangra ira ko tosa a caciyaw ko lokec. Ira ko cecay o kakeridan mapili'ay no Tapang tayni i Nonawt hananay a matayal itini. Ira ko na pinangan ningra itini. Pasowal sa, itini i Nonawt, caay ka pilingwa pipatireng to niya a caciyaw nangra saan. Awaay ko lekakawa no Tapang a misimsim mikowan to caciyaw no finacadan saan. Sa, lasawad sito ko caciyaw nangra. Pakayni to pinangan i, na 10 a mihecaan, edeng to 12 a pasento a tamdaw a cifaloco'ay a micaciyaway ho i loma'. Tada limelaan a pinangan konian. Pasowal noya kakeridan i, patireng ko citapangay to lekakawa no caciyaw no finacadan i, ko so'elinay saan. Sa i 'ayaw yo 15 a mihecaan, ira to ko tosa a rikec pipatodong to finacadan a caciyaw. Sakacecay i, palecaden ko takaraw to caciyaw no finacadan to no koka a caciyaw saan. Malecad no Holam itini i Taywan. Sakatosa i, sanga'en ko rikec pakayni to palowad ko caciyaw. Kyoiku ato demak itini i sifo' saan. Roma sato, ona citapangay i, cifaloco' a pisimsim ko pisanga' to fa'elohay a tilid. Samaanen a mihakelong to roma a citapangay a misanga' to fangcalay a tilid no finacadan saan. Nanay, cifaloco' to ko finacadan a manga'ay a minanam to niya a caciyaw saan. Nika, caay ka edeng ko Tapang a mitayalay. Nika, finacadan itini i, satapangay to a mipatireng ko niya a caciyaw a 'orip. Samaanen nangra a pidemak i. Sakacecay, itini i loma', tangasa i picodadan ato katayalan a cowacowa i, caay ka lasawaden caciyaw a sasowasowal saan. Sakatosa, ira ko tada misanga'ay to codad a pipacakayay. O tilid no caciyaw, laylay no 'orip a polong no finacadan saan. Sakatolo i, o tilifi, o hoso, ira ko misanga'an a kamok to caciyaw no finacadan. Sakasepat i, ira ko pisanga'ay to ika no finacadan saan. Nika pakayni to pidemak nangra i, adihay ho ko sakanga'ayaw. Pakayni to kyoiku i, i picodadan i, o pipaising nangra a pisongila' a patireng. Hay sanga'ay to ira ko fangcalay a pipaising nangra saan. Roma sato, pisanga' ko cecay to pidoedoan a tilid, hay ira ko pitilidan no ikor a wawa a caciyaw a caay ka lasawad to caciyaw no niyah a caciyaw saan. Hay mapadakay to aniniay a papipaini, ci Ilong Moto kako.